Isai bung 44 chang 3-ah. Dangchar chunga chun tui ka hung buok ding a ni sia. Hnuoi ṭawngsiehai chun tui luonghai, in thlahai chunga ka thlarau buok ka ta, in nauhai chunga malsawmna buok bawk ka ti. Lalpan thu thienghlim ei suklang chu mal mi sawm pek raw se. Malsawmna le ṭawngsie phur. Malsawmna le ṭawngsie ti hi ringtu tam takin ei sut lak el thei, ei sut dal thei a, sut hi a poimaw. Ringtuhai hin malsawmna le ṭawngsie ti hi ei sut a poimaw a nih. Ṭawngsie te hin le malsawmna ti hi inzulna a nei a. Ei hang ngaituo chun malsawmna ti ka ni chun a tawp khawk mihai chunga roreltu mi chunghnung a na. Ṭawngsie ei ni chu, a ni chun mihai neka vangduoi, mihai neka chansie bik a tawp ve ve an na, a lu le mei an nih. Chuleiin chun ringtuhai hin, vawizan hin, na fe khawmtuhai hin ṭawngsie phur le malsawmna ti hi ei hang ngaithlak tlang ding a nih. Hieng hrilna thuthlung hlui ei hang en chun ṭawngsie phurna tam tak hmu ding a um a. Chuleiin chun Zawlnei Elisa in kawm khan Naaman phar sukdam lai khan, ti ngei ei tih, Pathien hmanga sukdam a um lai khan Naaman khan lawmman pek a tum a. Amiruokchu Elisa khan lak a tum naw, a tum naw a, lak pek nuom naw a nih. Nisienlakhawm ama laia a khawnbawl, ti ngei ei tih, a ṭhuoi hruoi, Gehazi, Gehazi khan kha lawmman pek kha beisei tlat lei khan an suok hnung khan a la va hnawt zui a, lama khan a lawmman kha a la va lak a nih. Nisienlakhawm Elisa lo hriet kar a, a in tieng a zuk inlawi chun Elisa chun, "Khaw tieng am i fe a?" a ta, "Pu, khaw tieng ka fe nawh," a ti a. Nisienlakhawm a fena kha a hriet a. Elisa chun a ṭhuoi hruoi pa, a khawnbawl pa kuoma khan, "Lawmman la lo ding a," a ti, a lo va lak lei khan ṭawngsie inphur a um a. Naaman a phar kha ama chunga tlung ding le a thlahai chunga tlung ding khan ṭawngsie an phur a. Chu a darkar hni le, ti ngei ei tih, um lai khan vur angin a hung var a, a hung inphar ta a ti a, a suok ta a ti a nih. Chuleiin chun ṭawngsie phur ti kha khawm kha ṭawngsie phur tho chu a nih. Chun pahai khawm hi ngaituo a. Nuhmeihai, ei nuhmeihai chunga hin ṭawngsie hi inphur theina ei nei a nih, ka ti a nih. Jakob khan a nuhmei Rakil, a tarpupa milim kha a nuhmei Rakil lo inruk lei khan, a tarpupa a va hnawt a, Laban khan iengtin am a ti a, ti chun, "I Pathien lo inrutuhai chu thi dingin thi raw hai se," ti a ni kha. Chuleiin chun sawt naw te a khan a kawppui Rakil kha a nau neinain a thi a ni chu. Chuleiin chun ei nuhmeihai chunga khawm hin pahai hin ṭawngbau malsawmna dam hi, ṭawngsie dam hi ei inphur el ding aw ti ngaituona min nei tir a. Chuleiin chun pahai khawm hin ei nuhmeihai chunga hin ṭawngsie ei inphur thei a nih, ei fimkhur a ngai em em ka ti a. Nauhai chunga khawm hin pahaiin ṭawngsie ei inphur thei a. Chuleiin chun ei nauhai ei biek dan a khawm hin ei fimkhur a ngai a. Pahai hin nauhai chunga hin malsawmna ei nei a. Chuleiin chun Pathien dawttu a ding chun nauhai khawma pa hi malsawmna mi petu hnai tak an nih. Ei pahai, ei nuhai chunga hin malsawmna tam tak a um a, khawvela hin. Ei pahai lawm zawng, ei nuhai lawm zawng ni loa, eini nuom zawng, eini dit zawnga hun ei hmang chun malsawmna an mi khum naw chun, ei chunga hin nasa takin ṭhalaihai hi sietna ei tuok thei a nih ti hre ngei ei ta. Chuleiin chun nu le pa mi dintu hi khawvela insung hin ei inza a, iengkima hin an malsawmna hi ei dong thei a nih ti hre zingin hun ei hmang a poimaw em em a nih, ṭhalai vawiin fe khawmtuhai hin. Mani neka lo inmawl amanih, mani neka lo hrat naw lei amanih khawm a lo ni hai sien a. Vawiin nu le pa la dam dang um ei ta, nu le pa nei ta naw dang um ei ta. Nu le pain malsawmna tam tak an nei a. An dam sung hin an malsawmna dong thei khawpa an lawm zawnga hun hmang tum dingin, malsawmna dong tum hram dingin, Pathien rawngbawl le dingin ei hang infui a. Pahai dit zawnga, Pathien dit zawng le pahai dit zawnga hringnun hmang dingin ei hang infui sa bawk a nih. Ei Bible ei hmu angin Isak a nuhmei Rebek chun a nau pahni a nei a, Esau le Jakob. Esau kha nau upa a na, malsawmna dong dinga a pa'n a hril lai kha lo hriet leiin, indik naw takin a naupa, naupang lempa Jakob kha malsawmna an changtir a. Nisienlakhawm Jakob khan a in, a nu le pa chengna, kha kha malsawmna a lak lei khan, a in le lo a chengna, a pa umna hmuna khan um ngam ta loin, a nu'n malsawmna indik lo taka inchuktir a, malsawmna petu kuoma khawm um thei loin, a dam sung tieng ei ti, kumkhuoa a nu hmu ta ngai lo dingin, a nu ṭapa Laban a in tieng chun a zam hmang ta a. Khanga a hang um kha, ama khawm inthiem nawna tam tak, u malsawmna hang lak pek kha, ama khawm inthiem nawna tam tak khawm, lungril sawlna tam tak khawm a nei thei a nih. Chuleiin chun chuonga thlaphang taka a pa'n malsawmna a pek ta hnung khawma um khan, a pa malsawmna hi dong dingin an ring ka ring ta naw a, hi lai hin. Chu taka chun zan lung a lak a, lukhamin a hmang a. Zan a in chun a manga chun hnuoi le van karin leilawn indaw a hmu a. A mangin a hmu a nih. Chu taka chun vantirko inpel hi a hmu a. A inpel zut zut el hi a hmu a nih. Chu lai chun a sip taka chun Lalpa Pathien hi an ṭhung a hmu a. Pathien chun a hung biek a, "Kei, i pu Abraham, i pa Jakob, a Pathien kha ka nih," a ti a. Hi lai i zalna hmun kha pek ding le ama ram ni dingin thu a tiem a ni kha. Ama khawm malsawmna dong ta lo ding le khanga pa malsawmna an hlan dong chang ta lo dinga an ngai lai khan Pathienin a hung biek a ni chu. A hi hnuoi ram phaiphin zata a chi ha chi tla ding le sim le hmara a chi ha an hluo bit ding zie hai dam a hril pek a. Chu taka chun Jakobin, "Hieng malsawmna mi pek dinga ka dong ding a ni chun, hi lai hmun ei mi ṭhuoi kir nawk rawh, Pathien i ni chun," a ti a nih. Chuleiin chun malsawmna a dong ding a ni chun, ka kha malsawmna a pekna inthok khan sawma pakhat hai ṭha taka pek dingin thu an tiem a. Lung chu a phun a, zingkar chun, chu taka chun a hriek chu a buok khum a. Chu chu hmun chu Bethel tiin an buk a nih, Pathien in tiin an buk a nih, chu lai ram chu, chu lai hmun chu. A fe ta a, Esauin chu a sangpa hung ding a lo hriet lei khan, chu a lo tuok ding khan lo insiema a lo hmuok a. Jakob khan a ṭi em em a nih. A khing tieng panga a tarpupa hnawt bawk, khing tieng panga a upan a hung hnawt bawk, a kar laka umin mangang taka um lai khan a ṭi nih. Ka u hin mi hmu sienna, mi that el rawi a ti kha a ṭi a, a mangang a, a ṭi a. Nisienna khawm hi laia Pathien a buonna khan Pathienin Esau kha a lungril lo hne pek ta a. Chuleiin chun an unaua an zuk inhmu khan a infawp a ti nih. Chuleiin chun vawizan hin malsawmna ti ei ti dong ding chun eini khawm tam tak, rinumna tam tak ei tuor a ngai a. Kha kha lai hun lai khan a naupa Josef, a naupang chite la nisienna khawm a pa Jakob le a pa upa Esau khanga an thaw lai a lo hmu ve ran chu ni ding a na. Chuongchun hun hai a fe pei a, a piengpui unauhaiin that dinga an pei hawn ti ei ti, an man khura an tlak a, sum hmanghai kuta an pek kha lal a hung ni a. Nisienna khawm a lalna rama khan unauhai khan ama ti an hriet naw lei khan fak ding le dawn ding la dingin an zu fe nih. Chu chu taka chun Josef khan kha laia a upa, a pa um dan kha a lo hmu ve a, a lo hriet kar lei khan unauhai chunga phuba lak nuom nuom ei ti ding a um a nih. Chuleiin chun ṭawngsie ti ei ti thil hi intlasawng thil a na, ei thilthawhai hi ei nauhai ti ei ti hai khawma an copy thei a. Chu chu lei chun iengkima hin ei fimkhur a ngai malsawmna ei dong ding hin. Chuleiin chun a sang, a khanga unauhan fak ding malsawm, a khanga bu hau la bar fak ding an nei naw an zu hnik khan lo inthup sienna khawm a tawp tawpa chu an thup thei naw a. Ei laia a pahai inngaidamna ang khan ngaidamna anni khawm an chunga tlung a ni chu. Chuleiin chun ngaidamna hi eini a tlung ding chun eini nei thaw phawt a, eini a tlung phawt naw chun mihan ei nei hin ra an hmu thei naw a nih. Chuleiin chun malsawmna ei dong ding chun Pathien kuoma intuklut ṭha ngai a, Pathien thu ang taka hun le ni ei hmang ngai a. La thalaihai khawm nina ei vang lai, hrat lai nei hin Lalpa dit zawng, Lalpa lawm tlaka hringnun ei hmang naw chun malsawmna dong thei naw mei ni. Jakob khawm hi a nu mi hlem, a pa le a u hlemtu ni sienna khawm ama hin bul a ṭan thar nawk a, ama hin a fai ta ti ei ti, Pathien a buon nawk lei hin Lalpan la kha intlasawng pei a, a nu ṭapa khawm chu chu ei insui chun ama lo hlem nawk a, inhlem sawng pei a ni chu. Chu chu chi tla a um thei ni chuong chun. Nisienna khawm vawizan thalai fe khawmtuhai hin ei thlahai a mani ti ding, ei mi thlatuhai inthawk ei insui chun ṭawngsie phur dam ei um el thei a. Chu chu ṭawngsie phurna ei um chu vangduoina dam ei um thei ni. Chu chu suktawp thei ding, satchat thu ding ei ni ding chun nang le kei hi ei poimaw ni vawizan hin. Nang le keiin harsatna, vangduoina, ṭawngsie phur hienga ei tuokhai hi Lalpa kuoma vawizan hin ei thlulut thar a, vawizan hin Lalpa ei hnai thar nawk a ni chun harsatna, ṭawngsie phura ei umnahai hi Lalpan a mi lak kieng pek thei ni ti ka hrie ngei ta. Chuleiin chun thalaihai ei thei tawpa malsawmna dong thei ding le ama a malsawmna beisei ei nei theina dingin ei hringnun vawizan insiem thar ei ta, Lalpa kuom pan ei ta, Lalpa hnai ei ta, ama malsawmna ei dong thei ding ti kha tawite ei suklang thei ni sienla, Lalpan thu tlawmte ei suklang chu mal mi sawm pek sienla,